Bri Mi a, jêng lah tự do nhân quyền, tự do con người, tự do tiếng nói. Ăp păn dadê bri Mi a, nô kônh wa. Jêh mông a, sơ kô bri Mi ăn kơt nây lah tĭng nơm he ŭch, tĭng nơm he ƀư. Lah mâu geh du ntil tâm krang ôh, ƀiălah lĕ geh approve bơh knŭk kna. Nô kônh wa ăn he gĭt, jêh ri mông a lŏ ueh Brah Ndu. Gâp srôih mbơh sơm, ma nau mbơh sơm, jêh ri ma nuih n'hâm gâp nơm, hăn tât district sơm kăl ăn hăn tât knŭk kna. Dơi dăn mông ndrel ma ngih Brah a, ngih tâm tang an ma kon Bunong. Gâp ƀư geh gŭ kon đa, ƀư geh gŭ, gâp ƀư ăn gĭt. Nô. Bu ueh lah kơ bao, nô. Lĕ rngôch ngih Brah mông ta nhar, pă lah mông ta nhar tơ bri Mi a. Lĕ rngôch lah lăp n'hanh bu dadê, lah mông ngih Brah nây gâp mâu gĭt. Jêh ri he mbơh sơm, dăn Kôranh Brah ba gâp. Dăn mông dăn nar a, ma ngih Brah Ndu a geh, ma geh tôk ăn ŭnh mbơh sơm. Nô kônh wa. Mông a tơ lah he geh nau mĭn rgâl sĭt tơ mâu lah kăp Mi đa. Gâp ŭch member ngih Brah Bơ̆ Them. Yeah, welcome, okay, mâu geh problem. Hăn member ta păng. Bai kônh Kim, you Kim. Okay. Gâp ŭch member ngih Brah Bơ̆ Huan. Okay, welcome. Gâp ŭch lăp ngih Brah Bơ̆ Ui. Ăt Bunong, Bunong he đŏng. Welcome. Mâu geh du ntil nau gâp kha kơt nây ôh. Gâp mbơh lor. Mâu geh du ntil nau kha ôh. Yơn ngih Brah ya lĕ, ya het a lĕ. Gâp ton lah đah Mi gâp bar ma yơn. Mâu geh bu nây êng hên bar tay. Nô kônh wa. Gâp ăn he gĭt tơ nây. Ukraine a kăl e, Union Soviet. Pơ he Union Soviet tan ra, nar a. Ăt păng ŭch sĭt ta Mi đŏng. Yor păng ŭch sĭt ta Mi a, yơn Nga hăn lơh păng a. Mâu ŭch ăn păng sĭt ta Mi. Ri, nô kônh wa ăn he ta gĭt kăl bu sơm dadê nây. Jêng lah gâp, nau vay policy district nau păng ăn gâp tơ jêng lah gâp mâu dơi khăng phung chroh. Jêh ri gâp mâu dơi lĕ nkhŭm bu hăn lăp a gâp, lăp ta ngih Brah ya. Ri jêng i policy. Tơ lah gâp ƀư nau nây gâp tih đah nau vay knŭk kna, tih đah vay đah ngih Brah Ndu. Jêh tơ lah phung chroh păng ŭch lăp membership n'hanh Bơ̆ Them. Dơi đŏng, n'hanh Bơ̆ Huan dơi đŏng, Bơ̆ Ui dơi đŏng, lah ŭch lăp n'hanh Rđê Jrai dơi đŏng, ŭch lăp ngih Brah êng êng dơi dadê. Lĕ lŭt tâm gâp, bu ntơm tâm gâp, gâp mâu dơi kha du ntil ôh. Nê jêng lah gâp ăn phung he gĭt ta nô ya lah. Tôk lah ngih Brah, ntŭk bu păng ti nau hô ăn păng kha păng krang a kri gâp mâu ƀư kơt nây. Yor lah Kôranh Brah lah. Tĭng nơm, tự do tín ngưỡng he nơm he săch mâu lah mâu. Kôranh Brah he săch, Kôranh Brah mâu lah mâu. Ntŭk he hăn dơi dadê. Nê gâp mbơh ma phung he nê jêng lah nau vay gâp. Policy bu ăn gâp kơt nây. Nô kônh wa. Tơ lah ngih Brah Ndu he, dak ya lah gâp ƀu hôm geh nih nê, lŭt Mi a. Nau vay phung chroh, hội a. Knŏng mbơh gâp tren ri, jêh ri close ngih Brah. Jêh ri gâp mplơ̆ khua rdơ. Nô kônh wa ăn he gĭt. Yor lah mâu geh ôh kăt hội êng, gâp mâu geh hội êng, nê kăm phung chroh kĭ. Kĭ mâu dơi jêng nơm nti. Nôk mâu kơt nây hội a. Gâp hăn ti prăk kah gâp nơm đầu tư ăp ntil gâp geh, ƀăng geh ăp ntil. Tơ lah geh ngih Brah, geh phung chroh ŭch kăn gâp hai, gâp hai ring gâp ŭch pah kan ngih Brah Ndu nê. Jêh ri gâp dâk pah kan. Tơ lah mâu geh ôh phung chroh nê gâp gŭ ngăn, jêh ri gâp lăp hội êng a, gâp lăp ngih Brah êng, gâp hăn kơ ƀon nê dơ. Nê jêng lah i nau vay bu kơt nây, nê bu lah đŏng păng. Mâu geh ôh ngih Brah Ndu nôk phung chroh kĭ, rmơ dơi jêng nơm nti dơi nơm ha. Mâu di luh ta bơh nau vay ngih Brah Ndu ôh. Ri gâp ăn he gĭt, nô kônh wa kơ i kăl bu sơm ăn gâp kơ mbơh phung he. Gâp ăn trong ma he. Jêng gâp ăn phung he trong mŭt, gâp ăn phung he trong luh. Gâp mâu dơi kha du ntil ôh. Nĕ jêng lah nau vay Brah Ndu ăn jêng lah gâp. District păng lŭt nau vay tông lŭ hơi păng ăn gâp kơt năk tâm va tông. Nĕ, nau gâp va. Jêh ri ôi a lŏ ê Brah Ndu lor ma gâp uănh jê̆ tâm nau Brah Ndu ngơi, gâp mbơh sơm, ê dăn he pik măt. Tŭ ta đŏng Brah Ndu, Kôranh Brah Yêsu Krist, Brah Ndu, pe Brah jêng nguai, ma gâp mbơh sơm, gâp jao nau dăn nau ta năp bơ̆, ê lor gâp uănh jê̆ ma nau May ngơi, nti tâm nau ngêt sa tâm êp Brah Ndu, ma gâp mbơh sơm lor May, ma lĕ nin hâm tâm Brah Yêsu Krist. Amen. Jêh ôi a, gâp nti lor nau Brah Ndu ngơi, jêh ri he mra tâm pă ngêt sa ta pông. Nau gâp nti a jêng lah, Brah Ndu, bôk nau gâp tâm pă ôi a jêng yơk ma nau ngêt sa tâm êp. Nau ngêt sa tâm êp năp tơlah ti kon bunuyh ƀư. Ƀiă lah lĕ păng tâm nhuăn tơlah tượng trưng đah nau Kôranh Brah hŏ ntăn jêh ma oh mon păng ê lor tâm măng bu jao Yêsu tâm ti phung rlăng. Bôk nau gâp tâm pă ôi a jêng lah yơk ma nau ngêt sa tâm êp. Mâm lah nau yơk ngêt sa tâm êp? Brah Ndu đă mpôl he nar aơ, ăp tơ̆ phung chroh knơm he dơi gĭt mham Yêsu ƀư lir jêh rao kloh nau tih tâm nau rêh phung he. Ƀiă lah mham păng hŏ luh nkhŭt âk lơn, pôri nau nây jêng âk lơn, ma nây jêng nau nkah mpơl ăn phung chroh ma păng. Nau dơi geh kuăn tâm ti phung he ma yor tă mham Yêsu. Gâp ŭch tâm ntĭt đah nau ngăn đah mham tâm kon bunuyh, đah nau nanê̆ ngăn mham nglưng tâm Brah Yêsu. Hŏ nhhơr jêh mham khlay păng. Ma du nau tâm mpơl ŭch ăn lĕ nuih n'hâm săk jăn phung he kah gĭt yor mham Yêsu luh hŏ jêh. Păng jêng nai dak si ueh ma lĕ rngôch phung he. Nôk tơlah geh mham ntil êng ma nau nkhŭt mham tâm Brah Yêsu. Gâp ŭch prăp mông a ma pakơi gay rgum tâm pe ntil lor lơn, jêh ri gâp mra ăn prăm ntil êng lŏ pakơi đŏng. Ntil ngoai, tâm nau mham Yêsu khlay a, ntil ngoai, mham. Mâm si kô̆ Yêsu khât ta si tâm rkăng, mham păng nĕ jêng khlay. Mham a he dơi tâm ntĭt đah kachok. Ngoai nau mham păng jêng lah mham jêng nau kloh. Jêh ri mham nanê̆ ntu lĕ jêng mham mpô mpa, sŭr iăr ăp ntil ƀư brah, mham nây mham mhĭk. Kơ ƀuăn ntil mpa mham mhĭk. Si kô̆ mham mhĭk yor lah mham mpô mpa nây ƀư brah đah brah mhĭk. Tơlah mâu nŭm ƀư brah mhĭk nây, mham nây brah mhĭk. Păng ngăn tap ma nơm ƀư nây tơlah mâu nŭm. Ƀiă lah mham Yêsu Krist lĕ jêng lah mham kloh. Oh nô kônh wa, ngoai jêng lah mham jêng nau kloh. Tơlah mham păng ran nchuăt tâm trôm rnglay săk ay may. Pôri păng sŏk mprơh luh lĕ ndơ kaman tâm săk jăn ay may. Nâm bu kơt a nau Brah Ndu lah, tơlah he mbơh nau tih he, păng nơm răp jăp jêh ri sŏng ŭch yô̆ an nau tih he, jêh ri ƀư kloh he bơh lĕ rngôch nau kue, tâm Yôhan kô̆ 1 trong 9. Nĕ jêng mham. Păng ƀư kloh lĕ rngôch tâm nau kue he tơlah he nơm.